Bujur Tuhan, ikataken kami i bas jam erpagi-pagi enda, ergejap man kami lias keleng atendu pe enggo nemani kegeluhen kami i bas wari enda. Tole, o Tuhan, kentisik nari ate kami ercakap-cakap kerna perjabun anak kami, kekelengen kami, Beru Ginting ras Bukit Mergana. I ja Tuhan, la lit gegeh ras kebeluhen bas kepentaren i bas kami, maka hadir Kam i tengah-tengah kami kerna runggu enda, gelah banci pe idalanken kami si mehuli bagi si ngena atendu saja. Tuhan, pasu-pasu dage perjumpan kami enda, seh dungna kari i bas kerina si nilakoken kami kerna acara adat i bas wari enda. Enda me pengendesen kami ras pemindon kami, reh kami ertoto ku Kam erkiteken Kristus, Tuhan kami. I bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Ia dage, silih. Uga kira-kira kapndu, enggo menda banci pedalan kami? Oh, silih. Kam, mari. Kampil kehamaten, gelahna turiken kami sura-sura kami nandangi kalimbubu ras puang ate kami. Ai langa mberas, silih. Oh, kai kin lebe, silih? Isap kami anak beru pe langa. Oh, bage ia. Oi, silih ia. Sagani isap anak beru si empo. Gelah kota kita. Ya, kami anak beru Manik enggo ngisap-ngisap, silih. Ia, ai bujur, silih. Ai i ja kari kam nulepakna, ai embarindu kami anak beru Bukit. Oh, ai, silih. Ai enda kampil menda lebe endesken kami, kampil kehamaten, silih. Gelah turiken kami sura-sura kami, bage. Oh, bage, silih. Adi kerna kampil kehamaten, adi enggo bukandu gembokna, la masalah kap kami, silih. Masuk. Oh, enggo, silih, enggo. Ai enem dah, silih. Oi, oi. Ai piga kari isapna bas si kurang, ia tersinget kam, silih, gelah siapken kami. Ya. Enggo arih-arih kami ras kalimbubu kami Bukit Mergana, enda lit nge enda nina, janah simpan sapai enggo menda ndai iutusna sekalak jelma, tapi bas paksa enda langa seh bas ingan enda. Ai cigar nge perlu, silih. Uai, ai enggo lit, silih, lit. Gelah ola kemalun ate kami kalimbubu kami peduakaliken, silih. Merana, silih. Bayo. Ya. Adi bage, sura-sura ndai enggo pedalin, enggo banci pedalinndu, silih. Pedalinndu lebe belo perpangan. Oi, banci. Ya. Enda isapen kepala desa, silih. Ai bujur, silih. Enda kepala desata? Oh, uai. Ia, silih, adina enggo kapndu banci sipedalen, si biasana jenda gua kapndu kin, ma siendesken man kepala desa guna njalapi kita. Gelah mempersingkat waktu, man bandu kam kepala desa, ai enggo banci jalapindu kami pekepar deh. Bujur kukataken man bandu, emkap anak beru Ginting Mergana, i ja enggo berekenndu kesempaten bas jam erpagi-pagi enda guna njalapi emkap permen dingen bere-bere si ndungi adat i bas jam erpagi-pagi enda. I jenda aku mindo maap lebe, i ja kerna kugelari kam kari sada persada, emkap la wajarna kam si kugelari, jenda terlebih-lebih aku lebe mindo maap man bandu. Tertinggel-tinggel ka kita, ntah ja gia kari aku salah melas, ntah pe salah nulis. I jenda kari banci denga sipekena i bas kita njalapi enda. Anak beru menteri kari arah si nereh, Tegur bana, Tegur Tarigan. Jenda tertinggel-tinggel kita, ntah i ja gia kari salah melas, bage pe salah nulis aku, banci denga sipekena i bas kita dung keri ntah pe waktu njalapi enda. I jenda emkap si nereh, maaf lebe, i ja i bas tanggal 30 bulan 3 2022, i Jambur Sibayak enda, emkap si nereh Melianita Beru Ginting, S.Pd., tempat tanggal lahir Medan, tanggal 3 bulan Mei 1996. Alamat Desa Siguci. Pekerjaan guru honorer. Status belum kawin. Agama Katolik. Bapa nande Tepat Ginting. Si mupus Mercedes Ginting. Anak beru tua Darmansah Barus. Anak beru si ngerana Edi Ginting. Anak beru menteri Tegur Tarigan. Kepala desa Kepala Desa Rahman. I ja jenda emkap kugelari ka kam sada persada i bas si empo. Nama Andrianus Bukit. Tempat tanggal lahir Pertumbuken, 29 bulan 8 1998. Pekerjaan wiraswasta, status belum kawin, agama Katolik. Bapa nande Kasbin Bukit, si mupus almarhum Abdi Bukit, anak beru tua Jenda Sembiring, anak beru si ngerana Siden Ginting, anak beru menteri Mahpus Lubis, Gamet Ngadap Sinuhaji. Kepala desana ise? Kepala desa. Komando Ginting. Oh, berarti la kak denga tukar e ma. Kepala desana Komando Ginting. Ija jenda kerna sukat-sukat gantang tumba, emkap benang emas 116.000, batang unjuken 666.000, singalo bere-bere 466.000, perninin 266.000, ciken-ciken 266.000, perkempun 266.000, bibi senina nande 136.000, perbapatuan 116.000, perbapangudan 116.000, gamet 116.000. Sirembah kulau 366.000, anak beru singerana 186.000, anak beru tua 136.000, anak beru menteri 96.000. Ija jenda sukat kerna administrasi kepala desa kerinana sembuena 250.000. Ija kerna sanga kita erbahan pudun i Jambur Sibayak, emkap pamasu-masun i gereja pertumbuken ibas gereja Katolik, ras kerna padan-padan si bereken si empo, emkap buena sanga si ndai 20 juta. Ija jenda kerna penindih pudun, uis kapal sada, beras meciho, cincin pirak tumbuk, ras sen 21.000. Ibas kerna kita erban pudun ibas tanggal 30 ndai, seh ka kita ku mata kerja ibas tanggal 8 enda, i jenda lit ngakapndu kin si salah ras si kurang ibas kami sanga njalapi enda, enda me si kai tertera ras si tulis sanga erban pudun ibas tanggal 30 i Jambur Sibayak enda ka. Uga akapndu, anak beru, kam nungkun sande. Nya, man bandu kam puang kami Manik, erkelangken gamet, arih kam kerna perubahan si. Ia, sentabi kami man bandu kam kalimbubu kami singalo bere-bere, perninin, ciken, ibas si enggo ijalapi kepala desa kami. Lit ngenda perubahan bas kam, silih? Ia, bage pe singalo perninin, ciken, gua nindu ma? Lit perubahen bas kam, Ma? Ue, bujur, Ma. Ia, emaka singalo perkempun Damanik. Malo lit perubahen bas kam, Ma? Ia, bujur. Ia, man bandu kam anak beru kami, anak beru Ginting. Bas kami kalimbubundu, Ginting mergana rikut ras kalimbubu kami seh ku puang, labo enda lit perubahen. Ya, silih. Bas kami, Manik mergana, la lit perubahen. Oi, merana silih. Bas kami pe surat catatan kami cocok nge ras si bacaken kepala desa, silih. Ya, terusken tu kepala desa. Njalapi gua. Ula dilendu kerna enda bue sitikna, turang bage pe ras eda, tapi pasu-pasuna nge kari si elapken kami si mbelinna, bage me ningen kami. Bujur. Sena sajang buat des. Amparken kedihina. Rantaina amparken. Ah, gulungken bas tandu. Ah, buat tuduh-tuduh, tuduh-tuduhna cincin nai bas tama tuduh-tuduhndu. Si kemuhen nai ban, si kemuhen. Ah, tuduh kai la, ndeh, bain damikna. Nake laku Andre Bukit. Ah, jujungken beras pihir. Basi, ulala kita. Ah, jujungken lebe beras pihir. Enda beras pihir, Pa. Ah, pihir kal tendindu iembah kami. Ah, adi nangko bagenda pantekindu jabu si mbaru ras simpal ndai, ola nari main-main, ma enggo, Pa. Kam pe bage, nakku. Ah, beras pihir jujungken kami bas kedih takal ndai, pihir ngembah kami tendindu. Ah, sada arih kena ras si Andre, ma enggo, nakku. Enda beras pihir, Andre. Ula kena rubat-rubat. Ma enggo, Pa. Ena mai, beras pihir, nakku. Gelah sehat-sehat kam, nakku. Ula magin-magin. Ersada ukur kena dak mai. Pihir tendi, sehat-sehat kam duana. Eli, ena beras pihir, nang. Sehat duana kena nyenang, selamat perjabun kena. Em kam kerina bas kalimbubu kami Manik. Ia, tedis ka kena. Endam tua, ras kam, Patongah, kondeda nami, on ma roh hanami meneruhkon tuhor panogolan nasiam. Ai mase, terima nasiam ma on. Holi hubani acara nasiam, ngerana nasiam. Pasu-pasumu do na sahut tua kon patongah kon hampe da. Botonami haganupan. Alo ham ma tua. Alo meriah ukur. Ya, perwakilen kam jujungi beras puang kami, gelah ula melaun sawak tuta ngenong melaun. Sah nge. Ea, pasu-pasundu saja bereken kalimbubu. Kari ban kami waktundu erbelas, je kam kari ngerana. Perwakilen kam jujungi beras, kerna jamndu erbelas kari lit ban kami khusus. Lit kari waktundu erbelas, je kari turiken kerina. Gelah meter. Horas itakan uban. Ah, alokenndu enda sepengalondu kam singalo perninin, galang kitikna ula nenndu. Sini kuarapken meriahlah ukurndu. Oh, Pak Sanar, belas kam kari. Ya, njujungi beras kam perwakilen puang kami singalo perninin Tarigan. Kerna erbelas khusus kari ban kami acarandu. Pake shooting pe ban kami ya, ula kam sangsi. Ya, adi enggo horaskenndu, enggo sah. Ai dama kempundu erjabu, alokenndu alo meriah ukur kerna galang kitikna tukurna enda ula nenndu. Sini kuarapken meriah ukurndu kari erbelas kam bas acarandu. Ya, enggo ulang perkempun 266.000 man bandu Sipayung. Santabi bani nasiam tondong ni tondong hanami, Damanik margana pakon Purba margana. Ijon roh panogolanmu atap hoppumu, lao padaskon tuhorna alani lao marjabu ma bana sadari on. Ase jalo nasiam ma malas ni uhur, holi pas sanggah acara nasiam, mambere podah ma nasiam bani hoppumu atap panogolanmu. Sonai ma hatanami bani nasiam tondong hanami. Jalo ham ma alu malas ni uhur.